Ya'irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu, ba khö Keriso Yesu. No so ndra'aga barö wa'ahakhö dödöu Lowalangi, ba nomomö andre ni'amoni'ö. Ma'andrö saohagölö, me no öbe khöma ginötö wamalua fasumangeta ma'ökhö andre khöu. Masiga öbe khöma wa'ahono dödö, wa'ahono wangerangera. Ena'ö ohahau dödöma ba wamondrondrongo taroma liu sedöna öfa'ema khöma. Aine ba gotaluama So'aya. Töra dalifusöma sofökhö mege, ni'ohe ba nomo, akhösi dödöu ia, ae tufa mbotonia tangamö si fahöna fa'abölö, ya'omalagö khönia wa'abölö si bohou. Da mato'öga ba dangau, ohede khöma ba döi Yesu Keriso. Yaduhu. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, ma'ökhö andre 31 mbaŵa si fitu zi so ya'ita, taroma li Lowalangi si tobali börö huhuo khöda, ni'endrongagö ba zi sagörö BNKP, ba ölö göi ba zi sambua PGI, tehalö moroi ba zura Yakobo faza 3, ayati 13 irugi 18. Yakobo, turia masui Amabu'ula Li si Bohou, Yakobo faza 3, ayati 13 irugi 18, da tabaso secara nifagema-gema. Börötaigö ayati 13. Haniha ba khömi zatua-tua ba so tödö, ya mohoroma'ö ba wa'atulö wolo'önia mbua-mbuania, ba wa'ebolo dödö, ba ba wa'atua-tua andrö. Tenga fa'atua-tua si otarai moroi si yaŵa da'ö. Moroi ba gulidanö da'ö, moroi ba dödö manö, moroi ba mbekhu. Ba fa'atua-tua andrö si otarai moroi si yaŵa, ba si oföna khönia, ba no ohau-hau, ba fanete da'ö, ba lö fasosota, ebolo dödö. I'o'ö li, no fahöna khönia wa'ahakhö dödö, ba mbua-mbua si sökhi. Lö i'ebua'ö dödö zambuana, lö mamini tödö. Irugi da'ö daroma li Lowalangi, sara, dua, tölu, öfa, lima, önö. Fitu ayati, önö ayati. Muso dödöda ifangelama ita moroi ba zura Yakobo. Wowai ndra ama ina fefu, Shalom. Ya'ahowu. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Ba we'asoda ba gulidanö, ba hulö na tafaigi ndraono side'ide andre mege, lö mufaguru we'e ba tola me'e. Ba lö göi mufaguru wa'aigi ba tola ma'igi. Sahöli dödöda na'i, ba ginötö tumbu mege'ege ndraono ba talau ma'igi. Ya, talau ma'igi, padahal no mege'ege. Ba wa ginötö dania na so zofanö. Zofanö mena sondröi ya'ita, na tafaigi ia ba nahia nibe'e ya'ia, hulö senyum, omuso si'ai dödö. Ba ya'e ita si toröi furi, talau mege'ege. Ya. Tola taŵa'ö fa'auri andre no ahori isempurnakan Lowalangi. No ahori ihaogö si faudu ba zomasi ia. Ma'ökhö andre ibe'e khöda tema ba daroma li andre, fa'atua-tua moroi si yaŵa. Ya, ba bahasa Indonesia, hikmat yang dari atas. Hikmat yang dari atas. Fa'atua-tua moroi si yaŵa. Tatu na so moroi si yaŵa, so göi moroi si tou. Ya, ba haega moroi zoroi si tou, ya'ia zi so ba gulidanö. Ba na so moroi si yaŵa, tatu moroi ba zorugo. Haniha zi so ba zorugo? Lowalangi. Haniha zi so si tou? Niha gulidanö. Haniha nasa zi so si tou? Bekhu. Ya, ba da'a mege, bekhu. Ya. Jadi na tasofu-sofu, aega so bekhu, aega so gafökha, na tou ba gulidanö. I'alua-lui haniha zomasi i'a. Ira ama ina, da'ö niŵa'ögu mege, me tumbu ndraono no i'ila me'e, lö mufaguru da'ö. Ba i'ila göi ma'igi, ba lö mufaguru da'ö. Ya. Hulö tola manö ifalua. Sakali tö tasofu da'ö, ezo moroi khö Lowalangi. Ya. Sambua tö nasa lö meha. Na meha niha, lö göi lafaguru da'ö. Lö pernah lawa'ö mane mbawamö na meha. Ba oli ma'ifu. Lö. So manö meha. Ndraono side'ide göi, i'ila sa'ae meha. Lö mufaguru da'ö. Ya. Hanya ine so lawa'ö ba da'ö böi meha nambi. Lö u'ila hana wa lawa'ö böi meha nambi. Usofu hadia da'ö. Rupania na meha nambi ma'abila mbewenia. Ya. Abila mbewenia. Jadi, lö atulö. Lawa'ö böi meha nambi. Tapi mungkin so nasa agama idola, tanö bö'ö maknania yang sangat dalam. Ira ama ina ni'omasi'ö, so dombua nitöngönida ba daroma li andre ma'ökhö dengan tema hikmat yang dari atas, fa'atua-tua moroi si yaŵa. Faduhu dödögu ua, fefu niha gofu haniha ia, omasi i'okhögö wa'atua-tua. Omasi isöndra hikmat. Apalagi sa'ae na fa'atua-tua moroi si yaŵa. Ya. Börö hara wa'atua-tua ba gulidanö andre tola tabu'a gefe ratusan juta. Hadia hö, lafatenge möi sekola. Ya. Lafatenge möi belajar ba filsafat. Lafatenge möi manuwö. Lafatenge möi fasile. Karena oya iada'a na wamahaö andre. I'o khögu bapa mege, oya manö ni'ilada iada'a fabola niha si lö ahe. Ya, ba fa voli niha si lö ahe. Fa futsal niha si lö ahe. Ola fake ga gureta roda. Ae dada, kurusi roda. Ya, börö hana, oya fatö gahera ba olahraga mege. Ba tola manö fa olahraga ira iada'a. Apalagi iada'a ba Solo sedang so perlombaan olahraga. Nah, ira ama ina, fefu da'ö lagohi niha. Fa'atua-tua dali gulidanö göi, fa'atua-tua ngawalö zedöna dania na no isöndra da'ö ifalua. Ya. Ba teologia göi so istilah belajar filsafat. Orang-orang filsafat. Ya, jadi na no dania belajar filsafat ya, lakaonia filsuf. Ya, börö oya itema wamahaö ba da'ö. Ya. Si mane aga göi ira pendeta, na no möi sekola teologia. Teologia andre ilmu tentang Allah. Theo Tuhan, logi ilmu. Jadi, ilmu tentang Allah. Da'ö me amöinia sikola ba wamamaha ya'ia hewisa Lowalangi andre, hewisa halöŵönia, hewisa nifaluania ba gulidanö. Ya. Jadi, oya sibai nibahas ba da'ö. Maka na no isöndra teologia, ba lakaonia matö pendeta, na sinenge, tola sa'ae möi ia ephorus, tola möi ia preses, dan lain sebagainya. Ya. Mane ba sidang sinode me haoga boni, ba ira pendeta datelu tobali BPH. Samösa khöda Pendeta Ritter Dafi moroi ba Nias Selatan, banuara Hilinawalö. Ba samösa Ya'aman Zega moroi ba Gunungsitoli, ba samösa moroi Fon Mendröfa, bendahara, pendeta manö ira da'ö. Ba samösa göi moroi ba Nias Utara, ya'ia Okelis Manggulö, tobali ketua BPMS. Jadi, hana, wa no möi ira teologia, no belajar ira tentang Allah. Ira ama ina, sakali tö uwa'ö, fefu niha omasi isöndra fa'atua-tua. Tapi so wanofuda ba da'ö. Fa'atua-tua hadia nifatunö ba daroma li andre iada'a? Ternyata, tenga fa'atua-tua dali gulidanö. Tenga fa'atua-tua soroi gulidanö. Tapi fa'atua-tua si onarai si yaŵa. Tatu na si onarai si yaŵa soroi zorugo. Tatu na soroi zorugo soroi Lowalangi. Ya. Nah, oföna ifaehagö khöda ba da'a, hewisa wa'atua-tua si onarai gulidanö. I'o ba da'a mege, haniha khömi zatua-tua ba sotödö, ba ya muhoroma'ö wa'atua-tuania andrö. Ya, jadi, ba ya'ia göi dania so niha iŵa'ö satua-tua ia. Tapi amuatania tenga niha satua-tua. Andrö amaedola mege ba zura Mataio, satua-tua andre, same'e, sanaru omonia ba dete gara. He ilau teu, ilau molö, omo da'ö tetap aro. Ya. Na masi ta'inga zinunö da'ö, he ba we tataro manö da tacoba taprakteka ia. Ba gara ibeno mo satua-tua, ba gara ibeno mo satua-tua, ba gara ibeno mo satua-tua, ba awölö-wölö de. Tola tanunöisi, lö? Tola, na tola ikuti musik, silakan. Ba gara, tölu ya. Ba gara ibe nomo satua-tua. Sakali tö, tabe gerakania. Ena'ö ta'ila simanö da'ö nomo, hewisa ia zatua-tua andrö. Ba gara, tölu ya. Ba gara ibe nomo satua-tua. Ba gara ibeno mo satua-tua. Ba gara ibeno mo satua-tua. Ba awölö-wölö de. Moteu manö ba molö nidanö, moteu manö ba molö nidanö, moteu manö ba molö nidanö, ba hiza aro nomo. Hana? Ba dete gara. Ya. Amaedola niŵa'ö Yesu da'ö ba tobai olifu ita. Hulö na tafaigi gereja da andre. Ya, hulö göi na tafaigi kantor da andre. Hana wa labe fondrasi na lafasindro nomo. Ba fondrasinia kara. Lö irai tarongo lahalö wondrasi labe gamu-gamu. Selalu kara, ena'ö aro, ya. Aro ba ara ia. He na so molö ba lö aruru ia. Ira ama ina, da'e niŵa'ö Yesu mege, haniha ba khömi zatua-tua ba sotödö? Fanofu wö da'a, ba tasofu khöda hadia satua-tua ndra'odo andre, sotödö ndra'odo andre. So göi niha da'ö alaŵa ndröfinia, ahuwa sa'ae mbunia, adeha sa'ae nifönia, ba amuata, amuata ndraono. Amuata zi lö tödö. Ya. Padahal laŵa'ö, "He, ama wö sa'e ia andre, he, tafulu sa'e ma'uhu." Ya. Ba lö maenge tödö ndraono. Tatulö na khöda ba da'a lö. Amin. Puji Tuhan. Ya. Andrö iŵa, haniha ba khömi zatua-tua, haniha ba da khömi zotödö. Börö niha satua-tua, niha sotödö, moguna göi mu'ila, yö ba da'a moguna muforoma'ö. Hadia niforoma'önia ba wa'atulö wolo'önia bua-buania, ba wa'ebolo dödö, ba wa'atua-tua andrö. Rupanya niha satua-tua, i'oturagö ba da'a mege ba gasibai, dania tatohugö. Tapi si oföna ua, na so zatua-tua tebai nibini'ö wa'atua-tuania. He ba mbewenia ba wohede, he ba gamuata mbotonia, ya, ba mendrua manö sa'e moroi ba wangera-ngerania bakha. Ya, hadia si sökhi ba ma si lö sökhi. Ira ama ina, börö imane ba da'a, so göi wa'atua-tua soroi ulidanö, soroi ba mbekhu. Hadia da'ö nö? Ya ba da'a mege so khönia wa'afökhö dödö, so khönia wasosota, so khönia wamakuyu, so khönia ngawalö wolau si lö sökhi fefu. Da'ö gamuata wa'atua-tua soroi gulidanö. Ya, berarti na so sa'ae khönia wamadaö, so khönia sa'ae wa'afökhö dödö, so khönia wayawasa, so khönia wamakuyu, folau si lö sökhi. Ah, moguna ifare-fareso da'ö. Ina, rupania fa'atua-tua zi so khögu andra, fa'atua-tua soroi gulidanö. Lö na manö aefa khögu wa'afökhö dödö, iri hati. Ya. Iri hati andre, ya'ia da'ö nö dania, ifowua horö sebua. Yo afökha. Aha, baga ia khöu. Kayo ia moroi khöu. Ebua khönia moroi khöu. Uta ilade aje bua da'ö. Yo manö afökha, ebua khönia moroi khöu. Alhasilnia, ifanera-nera, manera-nera, manera-nera ia. Hadia yo afökha. Ena'ö baga wö'i, lö tobali saingan ia khö bunu i. Jadi, gao dania moroi wa'atekuyu, gao dania moroi dödö fatiusa. Börö, no so bakha mbaya horö. Ya. Hana wa mate nono Gadamo si föföna, Habeli. Börö wa'afökhö dödö khö Gaino. Yo inae, hana wa itema zumangenia, ba hana zumangegu lö na itema. Lö na i'ila wa barönia zi lö sökhi. Börö me ibe gadaya, ibe zi lö na baga. Lö na itema Lowalangi. Sambua wö da'ö ira ama ina ba wame'e ame'ela, tenga ena'ö lasuno ita. Ba böi sa'ae tafaigi, hadia gefe sacika-cika, hadia gefe side-ide sibai, da da'ö ube game'ela. Börö ba wame'e ada ame'ela da moroi bakha ba dödöda. Ya, moroi bakha ba dödöda. Ha, jadi, Gaino mege no börö me i'ila. He wa'abaga sibai zumange Habeli. Möi yaŵa zimbo itema Lowalangi. Andrö yo khönia afökha bakha ba dödönia. He kaŵa, gale-gale wöi nakhimö ohe ia ba kabu. E khi, möi ita ba kabu khi. Aegi khöda Habeli. Wa'adölö dödö lau ba kaka. Ha larugi kabu misa. Dörö, arörörörö Habeli wamaigi si baga-baga ba kabura. Ihalö geu moroi furi. Ihabiagö ba högö Habeli. Amate khöda Habeli. Mai dölö mbaba matö Gaino. Ulö zi lö horö. Na maiölö na i'ila Lowalangi. Andrö isofu khönia Lowalangi. O Gaino, hezo gaö be nakhi. Hadia iŵa'ö, hana so zago akhigu ndra'o. Iŵa'ö, hafözi ndra'ugö. Ndro nakhimö mege no fa'alai ia khögu ba zorugo. Andrö iŵa'ö, si mate ndra'ugö. Ba andre iŵa'ö matö Gaino, hewisa lala ena'ö lö mate. Ifotandra khönia matö Lowalangi. Ofani sa'e. Tobali seorang yang melalang buana dia entah ke mana, ngaotö Gaino. Börö hana, no ibunu nakhinia. Börö wa'afökhö dödö. Andrö halöŵö wa'atuatua si otarai gulidanö, si otarai mbekhu. Ya. Si manö göi Khawa. Börö bekhu afökha, olohu ia khö Lowalangi. Andrö iŵa'ö khö Khawa. Dörö iŵa'ö Lowalangi, tobai gimana mbua geu andraga. Iŵa'ö khönia Khawa. Lö na. Tenga iŵa'ö tobai ma'a. Tapi atulö sa. Fefu mbua geu ndraga oi tola ma'a. Tapi so mbua geu. Tobai na ima babaya. Iŵa'ö, ah, faya da'ö. Tola mi'a. Na mi'a dania teboka hörömi mae Lowalangi. Abörö khöda göi Khawa iŵa'ö, "E wa'ami, na tobali mane Lowalangi. Baga, hadia manö nifazökhinia tola." Lö i'ila sa ba walimosa gafökha khönia. Andrö dania, aekhu ba horö Khawa faoma Gadamo. Ya, dania me isofu khönia Lowalangi, "O Adamo, hanata zanuma'ö khöu wa mbua geu andre?" Yo ba si alawe andre nibegu, nibeu khögu. Ba i'osi khö zi alawe, "Hanata zanuma'ö khöu wa mbua geu andre?" Yo ba ulö andre zanuma'ö khögu. Awena fabua-bua ba hulu ira. Andrö isa'e iŵa'ö Lowalangi khö gulö, "Dengan betu'au ananai danö wanalui geu." Lö na'i isofu khö gulö, hanata zanuma'ö khöu ulö. Mai i'ila afökha börö sebua fangi'ila Lowalangi. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Iŵa'ö ba da'a mege, ba na so ba dödömi wa'afökhö dödö, ba fasosota. Na so ba dödömi wosuno ya'ami, milau wayafaya. Ah, fa'afökhö dödö, fasosota. Ya, so da'ö göi fasoso-soso manö lö na börö-börö. Ya. Aefa da'ö folau faya. Ena'ö nasa, ena'ö lasuno ya'ia, ena'ö manö nasa lawa'ö niha pade ia, folau faya khönia nomoro sara. Tumbu manö ba mbewenia hadia ia, folau faya-faya. Ira ama ina, hati-hati suami istri, jangan berbohong sama pasangannya. Ya. He ba wanoguna'ö kefe, he ba wariawösa misa, hati-hati. Börö i'odela sibai afökha da'ö. Ya. So dania ndra ama-ama, yö khönia fo'omonia hada'a nisöndragu. Ya'ia, hada'a nisöndragu. Padahal no ibagi sa ibe ba kande-kandenia. Hana, böli gönia minuma dania. Böli gönia roko. Tola, tapi ombakha'ö föna si manahe sajuta usöndra ma'ökhö. Ba be göi ba kande-kandegu börö, ba sala-salagu wanandrö khöu dania göi na so halöŵöu. Ya, ira ina göi dania börö wa omasinia ena'ö lö ibe gefe lö, ba iŵa'ö, "Hae, mata'unö danagu nasa, tobai uhalö börö kefe, ma'obe ba matö fatö nukha." Bakha dödönia bakha göi wa ae. Memang ya wakiko wis dödönia gefe da'a. So da'ö, tapi jujur. Börö, omasi no ba da'a so pasangan suami istri. Ya. Böi falimo, böi tunö waya. Wa'ö zi duhu. Ölö göi iraono ba zatua, ba ölö göi satua ba ndraono. Ena'ö hana, böi alua wamakuyu, böi alua wa'afökhö dödö, böi alua horö. Andrö wa itegu da'ö. Ira ama ina, iŵa'ö ba da'a mege tenga fa'atua-tua si otarai yaŵa da'ö, moroi ba gulidanö da'ö. Ya, moroi ba mbekhu da'ö. Ya, tentu na ta'oguna'ö wa'atua-tua dali gulidanö, andre zamatörö fa'aurida bekhu. Ba böi dania oloi-loi khö mbekhu börö oro-oro ndra'ugö khönia. Ya. So gane khöma khönu batelo na la'elifi nonora lau, "Darmao ndra'o bekhu." Mane mane, ae bisa wagi mena na so bekhu dei, lau nononia andre. Ya. Darmao ndra'ugö saho. Sahogi khöra hö, bekhu. Ya. Jadi, lö na tasadari dania talau-lau wöci, talau falimo-limo. Afökhö dödöda khö nawöda, lö sa tasadari da'ö. Ba sebenarnia sedang ifatörö wa'aurida bekhu. Sedang ifatörö wa'aurida afökha. Ba tawa'ö sa dania, "He, ka ndra'ugö afökha, lö na omasi ndra'o khöu." Ba iŵa'ö khöda, "Dörö andre wehede-hede, dörö andre wanera-nera, umai fanera-neragu. Si fakawa ita na si manö." Börö hana, fa'atua-tua si so khöda no mai andre tafake fa'atua-tua mbekhu. Ira ama ina, iŵa'ö ya böi tesöndra khömi ba da'ö. Börö hana, dörö ya'ami satua-tua ba khö Lowalangi. Dörö ya'ami no mitema wa'atua-tua zi otarai zorugo. Jadi, böi tesöndra khömi da'ö sa'ae. Töra-töra sa'ae na izahalöwönia, ena'ö manö lasuno-suno ia. Hewa'ae lö na sökhi kamuatania, suno manö ia. Na fasala ia böi tegu. Ue ya fabalö dania na madandre. Ue ya fasala dania khönia. Suno-suno manö ia. Mau mawali. Ya. So me no ama-ama, yö. Ibu pendeta andre wa, na agara ndra'o möi ba gereja, fo'omogu andre agara-gara siai apa mukha. Ubahana hadia nukha ifake. Yö, lö na wögi sala nukha, ba börö ibe föna kase sambua wa'e satu maca. Ba ifaigi föna ba kaca, ono si wa'e, ba ihalisi kase bö, ba ibesui. Awali hö, ba ibesui alis mata, ba ibesui alis mata, ba ibesui lipstick, ba ibesui lipstick. Irugi matö föna mbawa ndruhö ibu pendeta. Gamo fanö ae, iŵa'ö khögu, "Obang, ha cantik ndra'o." Ia ba, no dania abao sa'ae dödögu, ba ufaigi göi börö gi me a'a gali-galio, kadang-kadang dania alis matania ma'ila. Ba uŵa'ö manö khönia, "Cantik ndra'ugö de. Cantik ndra'ugö de." Ewa, yang penting wa imofanö ndra'aga. Ya. Ba umane-mane, "Dörö falimosa gi khöu da'ö, Ama." Iŵa'ö ba börö, ma'afökhö dödögu khönia. Ara sibai wonukha. Ba me masindruhu, börö mabase-base'ö dania, töra-töra na so acara ya, mabase'ö. Yö, ma'ifutö ibu, ma'ifutö ibu, ma'ifutö. Imaso'e da'ö föna mbawandruhö da'ö. Ba bö bapa na yö mofanö, mofanö aliokö. Ya. Jadi, andre na mi'ila göi alis matagu sederhana manö, e. Ya, kase göi sederhana. Yang penting, baga ita ma'ifu göi si. Amin. Amin. Börö iŵa'ö dania ibu pendeta, hili oföna luo. Wih, lö nae baga-baga ibu preses ndra. Iya kan? Alöna. Artinya, apa yang bisa kita lakukan cepat, apa yang bisa kita buat yang sederhana, yang normal, tola tafalua da'ö. Börö na tohude-hude matö, maka gao dania alua horö. Iŵa'ö niha matö ba gereja, na maiŵa'ö baga sibai wea padahal ma'ila alis matania. Oh, ma tobali horö si ba dödö niha. Ya. Ira ama ina ni'omasi'ö, da'ö ni'oino-maino böi so ndra'ugö ba nisuno-suno, böi molau faya, ba famili'ö siduhu. Ya. Apalagi khöda ba gereja andre ba da'e ya, harus transparan, harus faoma sindruhu, miŵa'ö khö nawömi. Muki he afökhö ya, afökhö wanuma'ö ya'ia, afökhö wamondrongo, tapi sindruhu, sehingga ifahowu'ö Lowalangi gereja, ba ifahowu'ö göi Lowalangi keluargada, ifahowu'ö göi Lowalangi mbanuada. Ya, he ba lala halöŵöda da'ö, ide-ide ebua fatunö zindruhunia, me tola tobali howu-howu ba wa'aurida. Ira ama ina ni'omasi'ö, fa'atua-tua si onarai siyaŵa hadia hö'ö. Ia ba da'a, ba si oföna khönia ba so wa'ohauhau. Ohauhau ba wehede, ohauhau göi ba zikhala. Tenga börö me ma'awe'e-we'e kasenia, awena ohauhau zikhalania. Ya. Tapi ohauhau ba wehede, ohauhau ba gamuata, ohauhau ba wanera-nera. Hana fanera-nerania, tenga fanera-nera niha, tapi fanera-nera nifatörö Geheha Lowalangi. Eheha Lowalangi baga sibai, tafuli dania tabaso na tarugi nomo, ba Galatia faza 5 ayati 22. Ifadunö-dunö ba da'ö, so khönia wa'ohauhau, so khönia wa'ebua dödö, so khönia wo'anenanöi, so khönia wanaha tödö, so khönia wa'ebolo dödö. Da'ö ia na laŵa'ö, fa'ohauhau si onarai Geheha Lowalangi. Itohugö nasa fanete da'ö ba lö fasosota. Lö fasosota. Fasala na fasoso ba? Lö na fasala. Yesu manö göi fasala. Lö fasala, fasoso ia. Tapi hadia fasosota ganiwönia? Fasosota nifobörö horö. Fasosota salua horö. Contohnia, fasoso ia falele. Fasoso ia mangelifi. Fasoso ia ibörö meja. Fasoso ia iboto higa. Fasoso ia isai nama, isai nina. Da'ö zi fasala. Mudah-mudahan ira ama lö na tesöndra ba da'a zi mane da'ö, lö? Amin, ya. Ira ina lö tesöndra ba da'a, lö? Amin. Ya. So göi ndra ina da'ö moroi ha maoso ya, ofeta dania ba zi fulu. Moroi ba naha nawu, ofeta ba nahia gömbawi, ofeta ba naha wemana, ofeta ba wöröna, ba wöröma. Fawea-wea-wea manö. Lö na ba da'a ira ina da'ö, lö? Lö. Ya. Andrö wa iŵa'ö Dawido, moroi na toröi ndra'o khö ndra alawe ba nomo si fawea-wea, sökhi sa möido ya'o ba mbumbu nomo. Ya. Töra-töra na so niha nifasoso nidandre ba da'ö, hai ami sibai. Lancar sibai uhuoda. Ya. So zi ba göi ira ama ina, na ilau fasoso inada, ofanö manö. Börö ya lua-lui dania, yo, hai ga soya no mai. Rupania fasoso-soso ndra'o tondra'o na ya'ia gao. Ulau fahuhuo khö dowa. Ulau fahuhuo khö mbagoli. Hana hö'ö. Na faoma fasoso, fasoso göi nina, fasoso göi nama. Aha, yo matö lö na gömbato. Ha? Ya'i göu tafari, ö. Itaria hö'ö ira ama-ama si lö na sabar. Tafari sifa. Ya. Ba lö na ndra ama-ama si mane höga, lö? Puji Tuhan. Ya. Tandrö saohagölö. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, so khönia wa'ebolo dödö. I'o'öli. Hadia i'o'öli andre? I'o'öli ba zi sökhi. Hati-hati ndra ina, ba si efo, so ndra ama-ama börö wanalu kefe, ibe'e wo'omonia ba zi lö sökhi. Ya, hati-hati. Si mane göi ndra ina-ina, börö me so tasi soyo, baru soyo, lembe soyo, sifatu soyo, iŵa'ö khö wo'omonia. Korupsi manö wa ndra'ugö ya. So zanuma'ö bönö ya ta'a manö wa. Si tena'ö daba ya ta'a manö wa. Ya. Abörö ena'ö tebönö si khönia. Ifarou wo'omonia wanagö. E mamasu matö ba guruna wo'omonia awena iŵa'ö, "Ho bang, ho bang." Lö na eluaha. Ya. So me ogömoni suami diskusi ndra'ugö iŵa'ö, "Na u'o'ö manö tuntutan istri ibu, mu'amasu guruna ndra'o." Börö iŵa'ö khögu, "Hadia manö hareu ba da'ö? Handraha nidoromö khögu andra. Ya'ae wa'ebua ge." Andrö ya'ö khönia fomönia, "Ake fe da'ö. Gömbe ndra'o ba guruna." O'öli ba zi faudu ba zomasi Lowalangi. Ya, andrö ya ba da'a fa'atua-tua si onarai zorugo andre. Lö fasosota, fa'ebolo dödö, i'o'ö li, no fahöna khönia wa'ahakhö dödö ba bua-bua si sökhi. Lö ebua dödönia ba zambuana, lö mamini tödö. So da'ö ira alawe, ebua dödönia ba keluargania. Ba na ibedania ba ibini-biniö, me aböi i'ila dongania. Lö baga da'ö. Ba masui ira ama-ama, ebua dödönia khö ndra talifusönia. Ba ibedania ba ibini-biniö. Lö i'ombakha'ö khö wo'omonia. Fasala göi da'ö. Ebua dödö ba zambuana. Na falua wa'omasi, fa'omasi si sökhi si fagölö-gölö. Andre wa'atua-tua si onarai Lowalangi. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Andrö wa iŵa'ö ba damatö, ba si lö fasosota zamazaewe bua wa'atulö dödö andrö ba wa'atulö. Ya. Hana wa so da'ö. Rupania fa'atua-tua si onarai zorugo, si onarai Lowalangi, i'obua bua wa'atulö dödö. Sakali tö. Fa'atua-tua si onarai Lowalangi, i'obua bua wa'atulö dödö. Me so wa'atulö dödö mege no, maka lö na khönia fa'atua-tua si onarai bekhu no mai. Lö na khönia fa'atua-tua si onarai gafökha no mege no. Andrö zi so khönia fa'atua-tua si onarai Geheha Lowalangi. Si mane sinanö ba dödö khöda, ba zangide-ngide'ö ya'ia ba so wa'atua-tua. Ba zangide-ngide'ö ya'ia ba so wa'atua-tua. Rupanya ira ama ina, tatema wa'atua-tua si onarai Lowalangi andre, na so khöda wangide-ngide'ö föna Lowalangi. Tetapi hikmat ada pada orang yang rendah hati. Tetapi hikmat ada pada orang yang rendah hati. Data baso, Amaedola faza 11 ayati 2b. Endronga lida. Amaedola faza 11 ayati 2b. Endronga lida. Ba zangide-ngide'ö ya'ia ba so wa'atua-tua. Sakali tö. Ba zangide-ngide'ö ya'ia ba so wa'atua-tua. Talau mangana. Da'ö daroma liu fangomuso dödöma So'aya, me si onarai zorugo wa'aurima andre, ba si onarai zorugo göi öbe'e khöma dödö satua-tua. Ba omasi ndra'ugö, na so ndra'aga ba wangide-ngide'ö fa'aurima. Ena'ö monaha ba dödöma, monaha wa'aurima, isöndra nahiania fa'atua-tua si onarai zorugo andrö. Nifobörö moroi ba wa'atulö dödö. E So'aya, be möna ndra'aga ba khöu, ena'ö ifatörö wa'aurima fa'atua-tua si onarai zorugo andrö. Tanögö ba dödöma daroma li andre ba döi Yesu. Yaduhu, no mafondrondrongo li. No